Yï ba madhø yïa, yï madh yan kì ri nying wë, Yëso Krïstø wë. Yï madh yan kì pe døjø mi gøn, nuddø kì ri. Yï ba madhø yïa, kenyni di yïn. Dicyäng tin, ba mal cyäng men-a yï gøn nywäg yan kì yïn, kì kenyni. Ni mi keny-a lïngi wa, kì nywäg mi wøn kinni, dicyäng obed a nywäg, kì nywäg menani. Nywäg mi dicyäng, ba nywäg mi gïj men-a yï gø köbbi yan, kì yïn kì kenyni, ba ji møg-a rang kì kwøbbi jwøk. Kì run-a pödh, ya käbbi ki cyäng abïngwen, ka ya kwäjji ki ber ji møg-a rang kì kwøbbi jwøk kì ji thyew. Møg-a ba pëj møg cøl. Kì yij run men-a pödh thyew kì bøli keny me pa ri men, ya nywäg thyew kì kwøbb-a cyäng møgani. Ni mi ka lïngi kì ngäjji wa, ni cyäng menani ba mal cyäng, o møg-a cyäng ángwen. Gïj men-a yï gø nywäg yan, ba kwøbbi jwøk møg-a rang. Ji møg-a rang kwøbbi jwøk bënn. Ji møg-a ba wädi col, kì nywøl cøl, møg-a rang kì kwøbbi jwøk bënn. Kwøbbi jwøk men-a rang gen. Cøl a kïdhi kun ngø yi kwøbbi jwøk menani. Kì tyel mal, wø kedhi be yal. Yethi møgani, kì gwed, yø gwed kì gwed. O døj, ko løg yï källi kömi gwed møgani. Byeri kwøb ba gïn mi pedi ko te kinni byeri kwøb yod wa. Ji møg-a rang kì kwøbbi jwøk, ge gwed a käj me ban. Da ji ma rang kì kwøbbi jwøk, kì keng jwøk men-a cwøl-a ba Catholic. Catholic. O yø gwed dicyäng, yø gwed dhø bwøny. Møgani ba manahij møg-a abïryew a kääl yan, da Catholic, da Mashayikhiya, da Al Injiliya, da Sabti, da Osgofi, abij, da Orthodox, da abikel, Al Khamsini. Møgani, ba ji møg-a rang, ki ma kïdhi be pwönyø ki kwøbbi jwøk, ge ba wädi col, nywøli cøl, ki wädi col. Møg-a kïdhi or gwëd, møg-a nyi pwönyi ji ki kwøbbi jwøk. Ge kïdhi or gwëd møg-a gen abïryew. Men-a ying Catholic ke Catholic, a kedh-a pwönyi kwøbbi jwøk, ki kun-a pwönyi ki kwøbbi jwøk, ka e dwøg, ka røny-a ba abun, ka bï be pwönyi cøl. Men ka dwøg gen, a dwøg be pwönyi cøl. Ka mi kïdhi, ka mi pwönyi kwøbbi jwøk, e ocul, nya cøl. Men-a kïdhi kunini, a dwøg be pwönyi cøl ki kwøbbi jwøk. Men-a kïdhi Mashiakia, mission. Keny-a rum yi pwönyi kwøbbi jwøk, a dwøg, ka bï be pwönyi cøl ki kwøbbi jwøk. Men-a källi tyëng ji møg-a cwøl-a ba tyëng Injilia. Ocul ki nya cøl men-a kïdhi ki be pwönyi ki kwøbbi jwøk ki kunini, keny-a dwøg gen, a bï, cøl en a pwönyi gen. Tyëng en cwøl-a ba Seven Days. Da ji thyew ma källi gen, me ba nywøli cøl, ki wädi col, ka ge pwönyi gen, ka ge dwøg, ge pwönyi men ngø, ge pwönyi cøl ki kwøbbi jwøk. Da ji ma wädi col, ki nywøli cøl, ma kedh-a ge pwönyi kwøbbi jwøk yi tyëng Osgofiya, keny-a rum ge pwönyi ka ge røny, ka ge dwøg, ka rum ge røny ge bï ge pwönyi ngø, ge pwönyi cøl ki kwøbbi jwøk. Da ji nywøl cøl ki wäd col ma kedh Orthodox, ka ge pwönyi kwøbbi jwøk ki kunini, ka ge dwøg ka ge pwönyi ngø, ka cøl a pwönyi gen, cøl a pwönyi gen. Tyëng en cwøl-a ba Khamsiniyin, thyew. Ge kedh ge pwönyi kwøbbi jwøk, anan ge dwøg, ge pwönyi men ngø, ge pwönyi cøl. Menini, gen abïryew, ji møg gen abïryew, møg-a pwönyi kwøbbi jwøk. Gen abïryew, anan ge dwøg, keny-a rum ge pwönyi kwøbbi jwøk, ocul ki nya cøl, ge opwönyi gen ki kwøbbi jwøk. Ocul ki nya cøl a pwönyi ki kwøbbi jwøk. Anan, pwönyi mi ge menini, ma ge bënn gen abïryew ge reb a kömi dhanhø ákyel. Ge reb a kömi dhanhø ákyel, ge pwönyi dhanhø ákyel. Dhanhø ákyel menini, ka rum ge ki pwönyi ki kwøbbi jwøk. Dhanhø ákyel menini. A yal cøl a pwönyi ge ki kwøbbi jwøk. Cøl menini di cyängtïn a wädhi yi ji ngø ki kwøbbi jwøk men-a pwönyi. A kïdhi kunni kwøbbi jwøk men-a pwönyi yi ji møgani gen abïryew. Cøl men-a kömi ge reb ge bënn. Jamm-a pwönyi gen, men-a pwönyi keløg opwönyi Arom. Men-a pwönyi keløg opwönyi America. Keløg men opwönyi Arip. Käjni käjj-a pwönyi ji møgani. Keny-a rum ge pwönyi käjni, anan ge dwøg yij piny Cøl, ge pwönyi men ngø? Ge pwönyi Cøl. Pëj møg-a nud ba kinni, Cøl men-a pwönyi gen. Keny-a rum Cøl menni ki pwönyi kì yï gen ki kwøbbi Jwøk møgani, Cøl menni di cyängtïn ya keny-a ngø? A wädhi kunni ngø? Menni ba pëj ryew gen. Ji møgani wu bënn, wu ji møg-a ying keng møgani bënn, wu ji møg-a rang ki kwøbbi Jwøk yi käjni gen abïryew. Gïjø men-a yij bëëd Cøl di cyängtïn. Taya gen. A taya ge kömi piny, käjj a taya ge bënn ki yethi kyel møg-a di gen. Gïjø men-a yij bëëd ge di cyängtïn. Wun, wu rum-a dï ngø, kipe kwøbbi kinni o ge yiel? Kì yethi raj møg-a di gen di cyängtïn. Á ngø a rømmi wun ki ber, gïjø men-a yij bëëd Cøl dicäng? Mana Cøl meneni, ør gwed ki keng Jwøk, keng Jwøk men-a ákwöng gër piny Cøl, a gër kì run 1900. Men ba keng men-a ákwöng gër i piny Cøl. Ryew keng, 1901. Men ba ryew keng. Da keng, 1902. Meneni ba da keng. Dicäng. Kwan keng møg-a nuddø kì piny Cøl, kwan gen ba adi? Keng Jwøk møg-a árumø ki gër kì piny Cøl di cyängtïn, kwan gen ba adi? O á ngø nywøl yi pwöny men-a pwöny kì yethi keng møgani bënn? Á ngø nywøl yi pwöny men-a pwöny yethi keng møgani bënn? Meneni ba pëj ma dwaddi løg. Ba pëj ma dwaddi røm. Ba ngø a ci a pwöny Cøl? A pwöny Cøl keng møgani gen abïryew bënn. Meneni ba pëj. Wiy wa døg wa thyew byeri kwøb møg-a ákyel. Kì yij di cyängtïn, run läg Cøl ba 480. Ki 80. Di cyängtïn a kööb wa. Anan, 480. Läg meneni, kany-a cagi, cag-a dhanhø ákyel. Dhanhø ákyel meneni a kar ki wäd. Yie da ryew wäd. Wäneni a lunyi kar ki wäd. Men ba ryew wäd, a kar ki wäd. Yie da ákyel, áryew, ádäg. Ákyel, áryew, ádäg. Anan, agöggi da kwøbbi ngø? Da kwøbbi nyel dwaddi jäg, o nyel dwaddi jäg. Kany-a ábëën bøl kej ge rum, anan wäd gen ge dwaddi lunyi ki jyäg thyew. Cigg ákääl ge wäg kinni, dhanhø men onywøl. Men onywøl en, jalø jyäg, ying omwödhi law, dhanhø meni bene nu jäg. Nywøl møg ge göggi ma kar. Ke kän-a omal, ke kwøbbi kinni, law, law menani, ólunyi gen. Kì cän møgani, law menani a kwøbbi gen kinni ólunyi gen kì kam gen, gen ádäg. Law menani ólunyi gen kì kam gen ádäg. Kì kam gen, gen ádäg men. Ya døge ki gwøg. Ákyel, áryew, ádäg. Ákyel, áryew, ádäg. Kì keny, kì cän, ge wädhi i lwöb, kinni, ge wädhi i lwöb, kinni u lawni ólunyi ki kam ge gen á kädhi käl ádäg. Kädhi käl ádäg. Kädhi käl møg gen ádäg. Yöö men-a lunyi kì law menani. Men. Ba kal. Men. Ba kal. Men. Ba kal. Kälni gen ádäg. Käl møg gen ádäg ge yïëy. Yakob e kwøb byeri kwøb. Byeri kwøb kinni kipe oyïddi ki yöö me yiel wa. Jam. Käl møg gen ádäg. Yuu a jag gen lawni. Yi men-a jän. Ya døg ádøg, ya døg ádøg keny, kinni kälni gen ádäg. Wiy dwøg ya mal. Ya be yï sur de wiy gwøg ya men ba ádäg. Møg-a, a jag käl møgani. Men. Kwany kinni gølni, ba ákyel. Gølni ba ákyel. Ka gøl, cïb-a áryew gen. Ka gøl, cïb-a ádäg gen. Käl ádäg. Anan käl ádäg møgani. Käl ádäg møg, gen a gø dïngø? Gen a lunyi law. Yöö men-a ba yïëy, a yïëy gen. Law menani ba dhur piny anudd. Kipe o gølani, gølani, gøl men-a jäggen. Ka jäggen, a men-a lunyi luggi ba, dwaddi juggi ba ngøn. Ba kinni gølni en a jägg. Kipe o gølni be o jägg. Ba gøl a dhur piny. Gølni. Mal kal men-a jyäg. Kipe o ryew kal lunyi e bëën o jägg. Á ngø gwøg en? Ba kinni kì yij kwøng, dhanhø menani cï ya ka dhur piny. Ka rum gø dhanhø menani ki dhur piny. Ayøla men-a ba kyel. Á ngø, a lunyi bënn mal. Gøl-a ba dääg kal. En dwaddi lunyi jäg. Dwaddi jäg, dwaddi ngø, amen ngø dwaddi law, law men-a dwaddi kwany. Ngan-a jiäg, dhanhø men-a kwany gøl-a men-a mal tïni. En a lunyi kedh, o dhanhø men ngø, lunyi ngø, lunyi dhur piny. Nenni døøj. Ka rum en, a wum kì law, e men ba dääg kal. Dääg kal ka kedhi law, a ka ba dhur gøl-a ba ryew kal piny. O gøl-a ba ryew kal, ka kedhi law, a dhur gøl-a ying mal piny. Anan, gøl-a ni, bøl ka yie lunyi bënn. Ka lunyi bënn, ge dwa ge ka ba dhur men piny, ge ka ba dhur gøl-a ni piny. Ama gøl-a ni ge di ngø, en a kwany law, en a kab kì nyel. Menani. Anan law wal kenyini. Jal. Gøl. Ka ba yï men ngø? Ka ba yï men. Anan law mø kwanyø kì yie. Law mø kwanyø kì yie, en a bï a dhurø dääg kal piny, law mø kwanyø kì yie, lawni, men-a rum yie ki kwanyø. Amen ngø, a døg rum kedi, kiri ngø, kiri lawni. Ba gøl, ryew kal. En odøg bënn ngø, en olunyi bënn, o dhanhø menani, gø døg ngø, gø døg dhurø piny. Ka wum dhanhø men dhur piny o jiäg, e gøl-a ba ryew kal. O gøl-a ni døg bënn kedi, lunyi bënn kedi, o gøl ngø, gøl gø dhurø piny. Ka rum gøl-a ni dhur piny, o gøl-a ni, gøl-a kwøng dhur piny kedi døg bënn ngø, døg bënn, o gøl-a ni dhurø piny. Kì lwöb mi ki gen adäg. Lwöb men nuti kam gen adäg. Lwöb men ying kam gen. Ba lwöb mi dhur piny. Dhanhø men-a ying yij law kì gøl. Lawni ba muuj en, de cigg-a dhur piny. Dhur piny a gøl ngø, dhur piny a gøl ni. O gøl ni ka wume ki dhur piny. Anan a wänhi yij lawni, lawni ba muuj en, de gøl ni en orum, kipe kwøb kenni okedh ngø, gøl ko dhur piny. Kälni gen adäg. Lwöb, men nuti kam gen. Maat, men nuti kam gen. Nywag, men nuti kam gen. Bøgøn, kipe kinni, gøl ni yie da männ ki gøl. Gøl ni, yie da männ ki gøl kipe kinni wär gen en a dhur piny. O gen, ge männ a gøl. O gøl ni, männ a gøl ni, gøl ba ryew kal. Møgani, gen ádäg, ba byer ngø, ba byer rem, men-a mul, kì rij gølani, kì yethi kääl møgani gen ádäg. Yethi kääl møgani gen ádäg, ki nying ngø, ki nying law menani. Ki nying law. Ki kenyani. Gøl-a ba ákyel, dhur piny, a gøl-a ba áryew. Gøl-a ba áryew en a bï be dhur. Gøl-a ba ákyel piny. Ka árum gøl ákyel ki dhur piny. Gøl-a ba áma wänhi yij law. Gøl-a ba ádäg, dääg ákal. En a lunyi kädh. O gøl, gø dhurø piny. Ka áum ogøl ki dhur piny, ogøl-a ba ákyel. Døge dwöög kedi, ogøl-a ba ádäg, gø dhurø piny. Gøl-a ba ádäg ka árum gø dhur piny, anan áwädh kenyani en gøl-a ba ákyel. O gøl-a ba áryew døge dwöög kedi. Ka ba dhur gø, gøl-a ba ákyel piny. Ki kenyani. Jammì ni gen ádäg. Män men-a nut. Kì kam wädi cøl. Ki nywøli cøl. Møg-a ba yïëy gen. Ri gen. Møg-a ba pëj. A ba yïëy gen ri gen. Bene byer møg nïn. Anan, ji møg-a räng, e ge ba wädi cøl, a räng ki la wud menani. Gen abïryew. Da pwönyi me kööbø, kì yij kwøb rem. Kinni, rem mi dhanhø. Men-a dëëm piny. Yi rem menani, ca cudi ki rem ni en. Wud men-a pwöny. Ba wud me yiel ji. Wud men-a pwöny. Kì wänyi kwërø. Ba wud me yiel ji. Men-a wang-a kinni. Gøl. A nyi dhur piny i ryew kal. Ki nying law. Anan, kam gen da ngø, da cøøg. O gøl, a ba ryew kal. A nyi dhur piny, i dääg kal. Kam gen, da ngø, da cøøg. O gøl-a ba mal kal. A nyi bï, a nyi dhur dääg kal piny, kam gen, da cøøg. Wänyi jwøk men-a pwönyi ji møgani. Wud menani. Kwøbb-a yäng-a yï wud menani. Ba kinni wud menani. Rebbi ji. Anan. Kälani gen ádäg. Gen, ge dwaddi reb. Kälani gen ádäg, cu møg-a ying kam gen, dwaddi tøg. Män, men-a ying kam gen, dwaddi cyëddi wäg. O ge göög gen, ge ba dhanhø ákyel. Ama gen, kälani gen ádäg. Gen a jak Cøl. Men-a tayø ka ja tayø di cyängtïn. Keløg gøl. Ge órëb kääl møgani, keløg ge órëb bënn gen ádäg. Ka kam ge bënn omer, ka kam ge bënn olwöb. Ayøl, gølani, ge gøl, kam ge bënn mer. Ka kam ge bënn lwöb. O gøl, ge gøl, kam ge bënn lwöb. Ama gøl, en a dhur piny gøl. Men-a nyodhe kinni, en a man gøl. Yïn odi yan. Däge kal. Ama en nyi dhur piny, men a ba mal kal. Ama en a dhur piny, en a wär gen. En a wär gen. A gøge dïngø a dhur piny. Ki nying law. Kinni law gø kwany yi gølani. Gen, a pëthi gen raaj ki gølani. O gøl a ba ryew kal. Ama gen a dhur, wär ge a dhur piny. Gen thyew. Gen a pëthi gen raaj ki gøl. O gølani, ama gen a dhur piny kenyani. Gen a man yi ngø, yi gøl. Gølani, en a man gøl. Ama wär gen, men a wädhi yij law menani, a dhur piny a gøl. O gølani, däge kal. Man a men, en a man gøl mal. Ama gen a bï a dhur wädhi ge piny. O gølani, däge kal. Man a ryew kal, ama en a tädhi ba dhur piny. Byere møgø ni, byere jammì møgø ni, ge bënn. Bene, wud me nuddø kì wänyi jwøk. Wud mi rebbi käl. Rebi ji. Rebi ji. Wuöd menani, en a bï be yiel käl møgani, ka rum käl møgani ki reb ka kyel. Ka lwöb bëën kam gen. Ji møg-a jag gen, ca bëëd da tøød, ca bëëd da gyëdh. Ca bëëd da gyëdh kì yï gen. Kipe kinni, wïj keløg da lwöb, piny ca lwäng lwöb. Wïj keløg da lwöb, piny ca lwäng lwöb. Anan, wiy, gïjø men nyi cwöb, e ba gï tøød. Kì kenyani. Gølani. Ka rum en kì bëën. Gølani, gølani, ka bëën en. Ka gøl dhurre piny. Kì yij kwöng. Kì yij kwöng. Ba kinni, en a ngø gwøg en, dhanhø menani, ci en ka ywøg. Mødi, ka ngà bënn ojag. A men ngø ywøgi, ywøg a men ngø, ywøg a dhanhø, men a dhurre piny, kì nying kwöng. Anan, keny-a ólunyi dhur piny, yi gøl. Gølani thyew, gïn ógwøg en, ba kinni, dhanhø men-a dhurre piny, ci e ka ywøg thyew. Gølani, ka luny gølani ki dhur piny, dhanhø men-a dhurre piny, yi kenyani, ci e ka ywøg thyew. En a käl ywøg mi tøød. Tøød. A dhurre piny, o anan ki nying kwöng, ba kinni ci e ka ywøg mød. Møgani, ba byer, byer ngø, byer kwøb, dwøyi jammì, kì yij byer gen, en en. Keløg, yöm odwaddi yï wun, ki bër ri wun, wun a ji møg-a rang ki kwøb Jwøk. Menani, bene byeri gï piny yin. Dwaddi, keløg da liny, mø dwaddi nyak. Liny a dyër, liny ni nyak yïn, nyak ko kin kì kenyani. O käl møg, ge reb wun ka kyel. Ka rum kälni ki reb ka kyel. O lwöb ki maat ki dhwang bëë kì kam gen. O gïjø menani cie lunye bëën yï cøl. Møgani møg-a nut i kaj ni kaj a bed gen. Møgani, a yudi kinni ócol, ócol, ba dwaddi ócol me nut ki bang gøn, bøl gøn, byer møgani källi keny. Kipe bene gïni men ba yïëy kì yij läg. Dhanhø men ba wïj döng ci ka dhur piny. Kipe o kwanyni, en yudi kinni mään men nudd ka wädi col, ki nywøl col kedhi gen. A ba yïëy kì ri gen. Dhanhø men ba dwa yïëy ngan-a kyel kinni ngan-a kyel ócuggi kì mal cang e nudd. Nen a ri gøn kinni, nged en e nyeg møde, olwøng kedhi be jyäg. Jammi ni bï ki källi keny. Jammì møgani, gïn-a yiel yi ngø, gïn-a yiel yi gïn men-a kømmi ba lahut. Lahut, ka yi dhï kwøb, yi dhï kwøb. Á ngø yi ngäji kwøb. Gïjø men-a göög, byer gø ya kun. De á ngø cwöb. Wiy menani, religion. Yïn dwøg ri gøn. Men. Men-a religion ba mi cøl. Anan, Catholic. Wädi col møg-a ba mø Catholic. Kam gen ki tyëng Meshakia. Á ngø nudd kam gen, kam gen da luöb. Kam gen da nywag. Wuöd men-a pwöny ge ba ákyel. Gen, kanya bëën gen. Ji møgani møg-a bï. Ákääl wuöd. Ge ba tyëng Catholic. Ge ba tyëng mission. Kam ge da mer. Kam ge da mer. Gïjø men-a ying kam gen. En ocwöb. En ocwöb. Ki dhanhø men-a opwöny yi gen. Nyel ápwöny ki wädi col, nyel ápwöny yi Catholic, ápwöny ki wädi col, ki nywøl col. Nyal a pwöny kö jø Catholic, ábï pwöny wäd col ki nywøl col, ki nywøl col. Nyal a pwöny yi mission thyew, álunyi bëën, ápwöny ki nywøl col, ki wäd col. Gen a ji møg-a pwöny ji møgani. Kam gen bong mer. Kam gen bong mer. Ka yï lunyi bënn. Tyëng Khamsinia, ge lunyi ge bënn. Ki Septia, tyëng Seven Days. Møgø ni cïba gen ken ge ba ji ma kwøng bënn piny Cøl gen. Anan, jal nyal ba Ocøl ki nya Cøl men-a pwönyi Khamsinia ki kenyani. Ge ki Ocøl ki nya Cøl men-a pwönyi Septia, tyëng Seven Days. Anan ge døg ngø? Ge døg gøggi dïngø? Ge døg käb ki pwönyi wäd Cøl ki nywøl Cøl. Rum ji møgø ni ba ákyel. Rum gen ba ákyel. Kipe anan, gen ge lunyi bënn be pwöny. Ge käbbi ji møg-a pwöny gen. Kì kelli Cøl. Men-a käbbi ki Cøl, men-a pwönyi en, men-a käbbi ki Cøl, men-a pwönyi en, men-a käbbi ki Cøl, men-a pwönyi en, men-a käbbi ki Cøl, men-a pwönyi en. Orthodox. Men ba tyëng Orthodox ki tyëng Injilia. Tyëng Injilia. Tyëng Orthodox gø tyëng Injilia. Kaam gen da mer. Anan ákäb, ápwöny ki wäd Cøl, ki nywøl Cøl. Tyëng Injilia ge käb ge pwöny. Ge käb. Oskofia. Oskofia. Tyeu, alunyi pwöny ki Cøl, nywøl Cøl. Late. Møgø ni, kaam gen bong lwöb. Kaam gen bong nywag. Wun a pwöny gen path ákyel. Nen-a wänyi ákyel a cingi gen. De, yethi pwöny gen wänyi ni. Path yöö ákyel. Anan ge bï, ge lunyi pwöny Cøl. Cøl a pwönyi jal. Ki Cøl a pwönyi jal. E kaam ge bong lwöb. E kaam ge bong nywag. E kaam ge bong mer. Yï orum, kinni ócuggi bëëd a mer, me cwöb kì kaam ji møg. Cøl men-a pwönyi jal. Ki men-a pwönyi ji møgø ni tyeu. Anan, Khamsinia, ge Septia, dhøg gen path ákyel. De gen, ge räbbi kwøng pwöny Cøl. Cøl menani, dhøg gøn. Olwøng ge ki reb ka ákyel. Ka ge wa ákyel. Ki kenyani. Ji møgø ni bënn, dhøg gen path ákyel. Ji møgø ni, a dhøg gen path ákyel. Oge, okwan ge ngeny. E ge pwönyi dhanhø, ge pwönyi jur ákyel. Ge pwönyi dhanhø ákyel. Ojur ni yïddi a kør gøn. Men nyodhi kinni, koløgø wu ba rum. Kì yij byer kwøb. Kì yij byer jamm-a gøgg. Bong gïï piny. Mer-a wïl en. Kipe kinni. Gïn-a cam ji. Gïn-a cam ji kì kenyani. A cam Cøl kì keny. Ka kedh kì yethi kääl gen. Oløg-a mey, geki wïy. A pwönyi ji møgø ni. Anan nywøl ge ka luny gø pwöny. Gø pwöny ge di. Ji møg-a pwöny gi cam yöö men-a pwöny gen. Ka luny nywøl ge pwöny. Ka luny ge nywøl ge pwöny. Ka luny ge nywøl ge pwöny. Ka luny ge nywøl ge pwöny. Gïjø menani, e bënn gøn. En a kääl kinni dicängtïn. Ba gïjø me per gøn teg car kinni wädi Cøl ki nywøl Cøl, møg-a rang, a rang kwøbbi Jwøk. Kwøbbi Jwøk møg-a rang wun wu bënn. Ri wun dwaddi pyëj kinni Cøl men-a pwönywa ki kwøbbi Jwøk men-a rangwa, Cøl menani ya kun? A kïdhi kun ngø? I kwøb møgani. Cøl menani, a kïdhi kun ngø, i kwøb møgani? Wiy, ya døg-a døg, wi tung meg. Kiri møgani. Kipe ya köbb-a yi, ayøl gïn-a pwönyi ji. Ba ngø? Angø nyi pwönyi, a nyi pwönyi ji møg-a nyi ke barang kwøbbi jwøk. Kwøbbi jwøk mø nyi pwönyi gen, a nyi pwönyi gen kì kunani. Kwøbbi jwøk møgani, gen ge ba ngø? Anan. Anan. Ji møg-a pwönyi ji møgani, Cøl møg-a pwönyi ji møgani. Ge kedh, ge tay, ge kedh yi mukhayamat. Ge kïdhi yethi kyel, me di bak. Men-a ji møg-a kedh, kì myër mø kedh gen. Ka wødhi ge kyel. Di ge køj ge wëy gen. Cam ge ba ngø? Ge ba Catholic. Ge ba Cøl møg-a ba Catholic. Ji møg-a kedh, käjj-a kedh gen ge ying yethi kyel, møg-a kïdhi gen, i ge reb gen. Ge gø ge ba ngø? Cøl møg-a ba mission. Kinøw. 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 Kenyani, en a kääl pëj kinni, anan wu yïëy. Ki kway Cøl. Wun a ji jwøk, wu yïëy kinni Ocøl, kway wun, e ge ying yethi kyel. E ge jak a ngan megø. Bënn a yij bëëd yi Cøl kì yethi kyel. Dicängtïn, anan wu kedh wu gër kengi jwøk me dwøng car, a kïl wu penyi kunani, wu gër ki kedh kunani. Keng-a gër wu penyi kenyani, kì yi mukhayam men-a di ji. Anan wiy wu pyëj yan kinni, kengi jwøk møg-a gër wun kì kenyani yin. Wu dwaddi kinni Ocøl bëëde kenyani gïti wen? Ama wu kedh wu gër ki ngø? Wu gër ki keng. Wu gër ki keng. Keng mø kømmi wun kinni ge ba kengi jwøk kì yethi mukhayamat anan. Kengi jwøk møg-a gër wun kì yethi mukhayamat anan. Wu rum-a dï ngø ki ber Cøl men-a gër wun ki keng kì käjjini? Ba dyër, wu dwaddi kinni oge dwöög gen pödhi gen. Ba dyër, wu dwaddi kinni oge dwöög gen pödhi gen. Cäng meg óbï, kengeni ge ódöng piny yi käjjini. Men ba mal cäng. Mi nywag mi cäng men di cäng. De wun yïëy men-a mëggi yïn, a kääl yïn kì yij cingi wunani, kääl-a jal-a wunani, jal-a yïëdi wöddi menani. Nyingi gøn cwøl-a yïëdi. O gïjø men-a nyi muuj en, a nyi mëggi ngan-a yïëy, ba ywöm kì mërø. Wänyi men-a ying cingi nan, pwönyi-a dï ngø kì yij kwøb pöödh? Pwönyi-a dï ngø kì yij kwøb yuu-a jaag pöödh? Ama anan, dhanhø ka ómi yieli. Dhanhø yiel. Yiel a cing men? Yiel a cing ngaraj. Ka rum yieli kì cing ngaraj menani, ángø a kïdhi en be gwøg? Kì yij wänyi mi Isaiah gwed 11. Ceg rang kì kwan 1 gïti 26. Kì kenyani en a kööbø ki bërø wäd jwøk kà bëënen, E bï e yij piny, yi o ji møgøni gï óyud en e ge taay. Ge kedh yethi myër me ngeny, yi ji møg-a döng. Ji møg-a döng. Bong dhanhø men-a oreng päl kedi. Bong dhanhø men-a oreng päl kedi. Päl kì cøl ba piny men-a pa dhï pinyi. Da ji gen odwöög gen. Go dwöög en ngø? Go dwöög gen yi ji pinyi gen. Ama piny ámuuj, e muuj a jwøk. E mëggi dhanhø. Piny á mëggi dhanhø yi jwøk. Jwøk piny en a muuj piny, en nëngi dhanhø. Kinni o piny menani, kur en, piny menani, jag en, piny menani, gööge kì rij køn. Møgani ge yod yi pyëwí. Yi pyëj yan, yïn a dhanhø men-a pwönyi kì yij mukëm ki ji. A kwøng bur jwøk kì yij mukëm. A wen ngø okääl obënn ji wäg møgani kì yij këm menani, kì yij yïëy mi. Ji møg-a kwøng yïn, yij mukëm anan, kì yij yïëy mi, ge óbïwäg yi wen ngø kì kenyani? Ge óbïwäg yi wen ngø kì kenyani? Á ngø a kwøbbi jwøk kì bër bënn ji møgani wäg kì këm menani? Atïn, ya kööb kinni, gen a bïryew. Nywäg men-a ying kaam gen. Käng-a bëgg nu ke yï ji. Nywäg menani bëëd adï ngø? O ya kööb kinni, nywäg men-a kaam kääl møg-a jag cøl gen a ádäg. A lunyi law mi läggi cøl. Nywäg men-a ying kaam gen kì nyi ócwöb en. Ba døøj. En a ócwöb ki bër cøl. De thyew, keløg kaam wun bong nywäg. Kaam wun, dhøg wun, path ákyel, gïn-a cam men-a cam wu ji. Ka köbbi kinni gïn-a cam men-a cam wu ji. Ji cam wu ka ngø? Kì witung mi gwøg. Ji cam wu ka ngø kì witungni? Ji cam wu ka ngø kì witung mi kur pödh? Ji cam wu ka ngø kì witung jaggi pödh? Ji cam wu ka ngø kì witung gyëdh? Ni ka kwøbbi yi Pøl kinni dël bënn path wang. Cøl ge gër-a pëth. E run gen, dicängtïn, yï gen. Yï gen da run 84. Run 84. Cøl menani, yïn a ócøl ki nya cøl. Men-a ba arang kwøbbi jwøk kì Catholic. Keny-a ákedh yïn be pwönyi ki kwøbbi jwøk kì pönhani. Gyër kì pänani, gyër kì pönhani. Ge gër adï? Kääl ji møg-a yïëy. Käjji ge bëëdø yi ji møg-a yïëy. Käjji ni bëëd adï ngø? Nywøl tyëng-a yïëy kì kunani. Nywøl ji møg-a yïëy kunani. Ør gwëd møg-a gwëd gen bëëd adï? Ør yien møg-a nudø kì kunani, ør yien møgani ge bëëd adï? Yethi yieth bëëd adï kì kunani? Anan yï ka dhi gwëdø kunani. Yï nënni ki wangí ki døøj. Yï bëëdø kì wïtøw, ki tyëng-a yïëy. Ka wu cyämø ki gen kì wïtøw. Ka wädhi kulu piny kì bøli jwøk, e wu döggi jwøk pwøj kì wïtøw menani. Keny-a dwöög yïn. Anan, á ngø gwøg yïn ki bër ji møg-a yïëy kì kwøbbi gyër, ge ógër adi. Ama ji møg-a yïëy nyi bï bøli, bene gen a kedhi be gwøg kì yij pödh. Anan ge pwönyi dïngø kì kwøbbi gyër? Ge pwönyi dïngø kì kwøbbi gyër? Yïn a dhanhø men-a ócøl ki nya cøl, men-a kedhi be gwed kì ör jwøk mi mø cyëg ki men-a ying America. Jini kì kunani, tyëng-a yïëy kì kunani, gen thyew. Ge bëëd adi ngø? Yethi ød møg-a bëëd ge bëëd adi? Bëëd tyëng-a yïëy. E käjj-a bëëd gen, ki käjj-a gwëd nywøl gen, ki käjj-a nyi cïdh gen, a nyi tur gen. Ki wööd thyew men-a pwönyi gen. Wööd menani bëëd adi ngø? Ka menani kääl yïn i møgani bënn. Wu bënn, wu kedh, wu räng, kì myër møg-a mïdhi kengi jwøk møg wun. Ba dyër. Wu kedhu wu räng ki kwøbbi jwøk kì myër møg-a mïdhi kengi jwøk møg-a yethi gen røny wun. Myër møgani ge yuddu ge bëëd adi ngø? Machine. Abun. Abun møg-a bï piny Cøl. Ge bï, e ge orugø ki war. Ge bï, e ge orugø ki ogödh. Keny-a bëën gen Cøl, a yud gen, a pyën dhyang, a gwøg gen e ba war. Gwøge ka cingi gen. Anan, war men-a rug en, ayal ókwërø. Ngänyi wøw kinni war menani a gwøge di? Dhanhø menani men-a yud en, a pyën dhyang ceth ngøl en, a ir en, a gwøg en e ba war. Dhanhø menani keny-a yïëy en, á ngø ádï ki pwöny kinni pyën menani da yöö mø døøj me nyi gwøge me ba war? Dhanhø menani keny-a yud gøn, e nginye pyën dyel, e nginye pyën dhyang, e nginye pyën läy, kinni gø gwøge ni ba ogødh me kum gø ri køn. Anan, en keny-a bëën en, e rug ki ogødh. Ngänyi wøw, kinni ko yïëd-a ködhi gøn, me nyi ci pïdhø kì yij pwödhø ka e twï. O ka rum en ki døng, ka nyi kïdhi ka gwøge ba ogødh. Dhanhø menani, men-a yud en, a pwönyi en, kinni pinyi men-a myër en, a twï jammì bëën en, ogødh men-a rug yan, ba gïï piny ma ci pïdh. Kipe wäny jwøk ca kwøb kì gyëdh møg-a nuddø kì yij piny, men-a kedhø yi dhanhø men-a ör. Yï ör jwøk keny me ba gyëdh. Gyëdh møg-a ying kenyani, á ngø gwøg yïn ki bër gen? Dhanhø menani, á ngø gwøg yïn ki ber køn? Yï pwönyi ngø? Yï pwönyi ngø? Ke pa kinni, Yëso köög kinni, yï keny-a ódwöög en. Kinni ya bëëd ya ceth anøw, ka ya rukki wun. Ruk, yïn a ócol, yïn a nya cøl. Men-a rang ki kwøbbi jwøk ki kenyani. Ji møg-a kway yïn, ge pwönyi kì dïngø kì wi tung mi ruk? Pathi ruk law. Da kinni law menani, nyi gwøg a di, nyi gwøg a yï ngø? Á ngø a yï gø kälø yi law? Pëj møgani. Døøj, kinni opyëw dwøg yi piny. Oyï rum, oyï bï bøl jwøk, oyï kwäjji jwøk ceth. Ayï da ngänyi wøw. Ka kööbwa, kinni kwäjwa ki ber ränh. Álidhi yi tïni. Thädhi kälni gen ádäg. Á ngø dwa kwajjø yï ki ber gen? Álidhi yi tïn. Ka kööbwa kinni kwäjwa ki ber pëj mø kengi jwøk. Álidhi yi tïn. Á ngø ying kam gen? Ka kööbwa kipe kwøbbi kinni wa göög wa ka ákyel. Álidhi yi tïn kinni ji møg-a pwöny, ápwönywa dhøg gen path ákyel, ba gïj me pe dhï ngäng, keløg dhøge ócuggi gø e path ákyel. Kipe gïg cam møg-a ácamwa, ma gïg cam me bän. Pig-a mädhwa, ma pi me bän. Álidhi yïn. De, ya dwaddi yï köbbi kinni, yïn a ócol, yïn a nya cøl. Men-a yïëy ki jwøk. Ka árum dhanhø ki yiel-a, da gïn-a dwaddi gø gwøg en. De kang-a ábëëde kinni, yïn di kwøb kinni ngan dwaddi yïëy ki jwøk. Tïng gø cing gø mal. Kang-a ábëëd yïn di kwøb kinni bï yï yiel, yï dwaddi bëëd yi ngänyi wøw, kinni yiel-a yij ngø? Yiel-a yij ngø? Yiel-a yij ngø? Kööb yi opwöd yïn yï ba ócol, kinni läg mi wun, yï da run 480. Kööb yi opwöd yïn, yïn a ócol, yïn a nya cøl kinni läg mi, läg cøl, yï da run 480. De pödh nut. Me yï kede 200. O ge bän ki läg mi men-a nenni dicängtïn. De ba kinni, á ngø gwøg yïn? Á ngø gwøg yïn? Á ngø gwøg yïn ki ber ji? Á ngø gwøg yïn ki ber jur wun? Á ngø gwøg yïn ki ber may ki wïy? Á ngø gwøg yïn ki ber nyimïëw ko myëw? Ka árum yïn ki yïëy ki Jwøk. Á ngø gwøg yïn? Wø cungi keny, wø yïddi dhukki. Keløg yï orang ki dhø bwöny, da ma gwed ya tin, yï okedhi be rang gen, keløg yï da pëj, pëj møgí, gø pyëj yïn. Ki yï ni yï orøm yïn, kinni yï pëj. Keløg yï ca gwed, gwed. Keløg gwed møgani gwed yi kenyani, keny-a gwed yan, gwed gen. Keløg gwed møgani dwaddi or yan, or gen yan. Keløg yï dwaddi gøny ki wïnø. Gøny ki wïnø. De pëj møg-a ba kinni, kwøbbi Jwøk møg-a pwöny, ji møg-a pwöny kwøbbi Jwøk. Kwøbbi Jwøk møgani Cøl. Akïdhi kun yi kwøb møgani dicyängtïn. O gïj men-a bëëd Cøl dicyängtïn. Benani ba yïëy kì yï wun. O keløg ápath-a yïëy kì yï wun. Á ngø ogwøg wun kipe o benani ri ko wil en. O gïn ogwøg wun, ogwøg wen ngø? Yï orum wun, kipe kwøbbi yiel. Gïjø men-a yï Cøl dicyängtïn. Wu rum ma dï ngø? Jammì møg-a rømmi wun ge ba gwed. Yï oyiel Cøl. Yi wun ba gwed. Kipe kinni keløg ko yï orøm. Nyäng thïn. Kì bang wun 10. Kì bang wun 8. Bang wun 7. Bang wun 6. Nyäng thïn men-a nywøl kì keem. Kì run men-a árengí yi Cøl wäg piny, árengí wäg kì yij piny gøn. Nyäng thïn men-a nywøl kì bøl kenyani. Anan run gøn ágöög ki 12. Men-a nyodhi kinni, run 6 ka kedhi kömi gøn. Run 7 ka kedhi kömi gøn. Run 8 ka kedhi kömi gøn. Ka e tum ki 20. Men-a ba nyandhaj, a run e tum ki 20. Ki men-a ba nyelejal, a run e tum ki 20. Keny-a orëbbi gen ka gø ba kal. E ge pïdha yi keem. E ge nënga cing gen. E ge kura ngan megø. Ji møg-a ólunyi ge kääl mal. Obëëd ba ji me bëëd di? Ji møg-a ólunyi ge kääl mal. Obëëd ba ji me bëëd di? Ryäg men-a ying kömi Cøl dicyängtïn. Ryäg menani. Kì yij rumma, yan ya mal Jwøk. Ka nen en kì yij rumma. Døga yi ji ma pwönyi ji. Yi ji møg-a pwönyi ji ki kwøbbi Jwøk. Kipe kinni, kang Jwøk yïe da run kïdh ki pyär áryew e ba gerø ki piny Cøl. Men-a nyodhi kinni, cyäng-a áger kang menani. Da dhanhø ma jwägø kì rij gøn e nothïn. Dhanhø menani dicyängtïn run gø ba kïdh ki pyär áryew. Men-a wøng-a ken dhanhø menani yïe da kwar gøn. Yïe da nyig gøn, nyig gø gø a døng ka e nywøl. A ying or Jwøk. Nyig gø møgani gø kääl-a mal di. Nyig gø møgani ge lunyi kì dhør Jwøk thyew. Ka ge døng ka ge lunyi ki nywøl. Anan nywøl gen a lunyi kì dhør Jwøk. Da ngø a re wïl en kì yij bëëd mi dhanhø menani? Da ngø a re wil en kì yij bëëd mi dhanhø menani? Ba yin wuö wiy wøn, a yin a dyër, a yïm nywøl dyër kinën. Ki dyër, yï ba wïy, wïy keløg nyig gøn kedhe be twäl wøg, oyïdda kal mø døøj, ma ómïye ki gwøg ki ber nywøl gøn. Oyïdda jammì ma ómï ki pyël ki ber nywøl gøn. Wïy menani ba bëëd pyëw kömi dø. May menani ba bëëd pyëw kömi dø. Men-a kääl gaj, møg-a kwøbb-a yïn, kì yij jal men-a yï bëëd wäd áryew. Wäd men-a kedh, e ngäny wøw ken gøl wïy gøn, bong gïn jaadi. Wïy gøn, bong gïn jaadi. Wïy menani bëëd e nenni yöö kinni wäd dwøg gøl gøn. Yïn a wuö wïya. Wöni ba wöni yieli ji. Ji yieli yi jammì bän. Run kïdh ki 20 wïj nut. E keng møgí gum-a keel piny ki piny cøl, piny-a mëggi cøl. Anan, keng møg-a ger. Keng-a ger yi kal-a tug. Ager yi yïn. De anan, ya ger ki keng menani. De tøg keny ni dicängtïn. Keng-a ger a tum. Ya ger ki keng menani. Ge tøg keny ni dicängtïn thyew. Bëëd na menani, keng men-a ger a lul. Ya köbb-a yi keng møg-a run ge wädhi kïdhi wïj nut. Wuö. Anan nyigi, ri ge er gen. Ge ger ki käjj-a kedhi gen. Møg-a ger kì yidhi kem. Møg-a ger kì yidhi pödh, møg-a kedhi gen. Ge ying-a yurang. Ge ying-a yurang. De anan, rum gen. Töddi käjjini. Wuö yeb nying gen. Kinni ba yär me dwøng car. Keløg ji me yïg di piny gen. Ge ger ki keng kì yidhi kyel. Ji me ci kïw, me ci ywøg, me ying-a jurang. O keng ger ki nyingi kì yidhi kì käjjini, o anan run-a tum. Ki pyär di áryew, e jing yidhi kyelani. De yïn a yøl wïy, wïy a dyër. Yïn a kööb wuö wïya. A yï kööb ka ber tyëng Israil. O wøn dicängtïn, wø ba ji ma yïëy ki yïn, o gyëdh Abraham. Møg-a kwëng yi yïn kinni gyëdh møgani, ge óbï ri wøn. Kwar Abraham, ken-a tayi ge käjj-a tayi ge bënn. Gïn-a ágwøg yïn, yï kööb kinni, ge ógwen wïge käjjani, ka ge dwöög yïn piny men-a ámëggi yïn, ámëggi kwäy gen. Na menani tyeu wuö wïya. Piny menani, ba yïn a muuji. Kì bër nyigi møgani, de wuö. Kööb ki nyigi, ka wëggi lïdh gï rï, yïn a Jwøk dyër. Ka wëggi lïdh gen, rwöj piny gen, ki nëën møg-a nyi muuj yïn. Wëggi lïdh gen, yïdhi nam møg gen. Akär men ngø, atøg kì yij nam gen. Yïdhi nam møg gen. Wëggi lïdh gen, yïdhi tör møg gen. Atör men ngø, abøng kär kì rij gøn. Wëggi lïdh gen, wag gen. Akär men ngø, atøg kì yij wag menani. Wëggi lïdh gen, mal mi gen. Akär men ngø, atøg kì yij malani. Wiy cyër men-a nuti okääl yïn wøk. Yïn a gwaa. Pwøj ki dhwøng døga yïn. Ama ba yïn a gyel yïth men-a álïng dicängtïn. O møgani gø lïngi en. Pwøj døga yïn tyeu kipe dhanhø men-a ókedhi be lïngi kedi. Ama ba yïn okääli, ka møgani gø lïngi en ceth. Pwøj ba møgí ka dhwøng ba mi. Amen. Amen. A dø car, pwøj ba mø Jwøk ka dhwøng ba mi gøn, wø yït kì cyäng mi dhuk, kì kenyani yan kì kenyani, wø yït kì bøl keny-a ceg ya tïn, o wø nywag kì yij wany. Wø møg dicyäng, ge kääl-a, ge nenni ge ba yij ca gwed. De dhuk, obëëd ceth ba nywag. De dwa yï köög kinni, kedhi be rang møg-a ágwed yan, keløg yï órang. Gwed møgani, köö cuggi yï ki løg, ki dhøg men-a árang yïn. Gyëdhi Jwøk obëëd ki yïn, yï ókwayø wë, gïti käny-a yï dwa. Amen.